ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓶꓼ ꓤꓶꓻ ꓫꓱ ꓙ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓚꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲꓼ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓐꓱ ꓦꓰꓽ ꓗꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓤ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓚꓰ ꓡꓯ꓿ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓙꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓶꓻˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓻ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓒꓶꓻ ꓒꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓒꓶꓻ ꓙꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ ꓟ 18 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓖꓳꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓢꓲ ꓖꓼ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓖꓴ ꓓꓱꓽ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓖꓳꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓻ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓖꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓶꓸ ꓡꓰ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓯꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ ꓟ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓔꓴ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓜꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓫꓱ ꓫꓱˍ ꓐꓰ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓻ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓜꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓕꓶꓻ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚˍ ꓟ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ ꓟ 19 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓙꓱꓽ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓥ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓕꓶꓻ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓙ ꓖꓴ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪ ꓓꓻ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓧꓪ ꓘꓶꓸˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓘꓶꓸˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓲ-ꓕꓱ-ꓕꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓕꓶꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓲ-ꓕꓱ-ꓕꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓕꓶꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓕꓶꓻ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓕꓶꓻ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓰ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓲ-ꓕꓱ-ꓕꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓝꓴꓸ ꓘꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓙꓱꓼ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓚꓲꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓸ ꓠꓯ ꓕꓳꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓚꓰꓺ ꓔ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓬꓲꓻ ꓟꓽ ꓕꓶꓻ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓯꓸ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓙꓱꓼ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓚꓲꓸ ꓥ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓖꓳ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓖꓳ ꓐꓰ ꓚˍ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓕꓳ 23 ꓕꓱ ꓟ 21 ꓝꓲꓸ 22 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓷꓹ ꓙꓰꓳ꓿ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢ ꓕꓱˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓶˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓶˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓝꓲ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓣꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓚˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤ ꓟꓳ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪ ꓕꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓴ ꓦ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓐꓰ ꓡꓴꓽ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ-ꓐꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓡꓰ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓾ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓾ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿